Come on. Naluara ullumi vloggingaassanerlunga kisianni aqagu saqqummiussassaqannginnama. Susassaqariasaassaguma vloggerumaarpunga kisianni illup ilualerisussaavunga ullup ingerlanerani kisianni. Paasinarsissoq assila qaamasalerpoq. Arfineq-marlunngorilaarpoq, nerisassarsiorniapallalerpunga. Ullaaq kusanaq issa issi. Tassaaqqinna qamunga ullaakkorsiutisiniarpunga. Taqqamani illigisara qanormaa taasarpa krydderiit taqqamani pisiarerusuppakka. Oh my god, isseqqerrutiler. Tuluarsuit qinngarnallaraangamik suna tamaat tigooqqartarpaat. Puuha. Massakkut qeqqaleriarmat, qanormaa imaattoq. Paskuuti ammaleriarmat neriullunga taakani ittuusoq, taakaniikkumaartaa. Aperiniarpara ittuisaaqalunga, taakkunnassagaangama taakani immiussisarsinnaanerlunga, attaavissua aperinialerpunga. Iluamik immiussisarsinnaanerlunga pissangavunga issorujuk. Imaallaat aamma kaffisussuunga, kaffisorneq ajortuullunga, kaffisortalertunga tupinnga. Assut una pajuvoq, nammineq sanasinnaavoq. Taava aamma aana dinosauruseq. Naluara takukkuna atuagaq sunarpiaq, immaqa meeqqanerpassi soorlu pissanganarpassi. Una nuannerpasingaarami nammineq sanallunga. Tamakkununnga sianigisaqarani nuannissaaq ilikkagaqarnissaa. Apereqqammerpunga, piginnittuut taakaniinnginnami, normuit pivakka sianerfigalugu aperissavakka, naak ajuusaarnangajallunilu ittoornarlunilu annilaangana taanna. Kaffisiaq taanna qanippas. Atorse. Kaffisiara. Cappuccino argentinogunarpoq. Taamani ateqaruna uullassuunga ila. Ajorpallaanngilaq kisianni frappuccino suli mamarineruakka. Kisianni soorlu mamaralunga. Kaffisunninnerujussuuvoq nalinginnaasumik pisartakkanni. Unalu aamma kissartuulluni, attaavissua kissartutorpaa, immaqa taamaammat mamaat sakkortunaanaarpara kisianni. Ajunngilaq. Mamaat ilinniagassara taamaalilluni kaffisortalersimasua qernertorsuarmik takusalissuissinga. Nå, kisianni eqqartussavara. Massakkut ullaakkorsiutit piareersalerpakka. Ulapippallaannginnani nereqqaarniassagama. Ullaakkorsiortugut. Naamanni, aamanni, ai. Jam, jam, jam. Hej. Sila taama alianaatsigitillugu ima misigisimasarpunga. Hajja, hajja, hej, jo, hej, hej, jo. Illeqqaangilara imaattoq. Qanormaa. Arctic Winter Gamesertut iluatsitsilluarnissassinnik kissaappara, naluara tusassanerisi kissaassilluarnera. Kisianni pissangana qanoq angusaqassanersusi, Kalaallit Nunatsinni tamatta sinnerlugit oqaaseqarusuppunga angusilluarisi, ima nuannisarluarisi, aamma taanna puigorneqassanngilaq. Vloggerniarlunga puiu. Aatsaannguaq una sammigatsigu taajuilluta nunatta nunaqarfiit taajorlugit sumut atanersut. Atanikuunersut. Aliikkutaralugu qarasarlu eqqarsaatsilaarlugu nuannersorujuk, misilinniarisiuk. Tamaasa illit eqqorsinnaavigit? Immaqa nunaassigatsigut. Nunaassiganik ikiortilernak. Uanga ajornartinnersaavakka Kujataani nunaqarfiit, Kujataaniinnikuunnginnama. Tunumilu. Naluakkaluunniit qassinik nunaqarfeqarnersoq. Nunatsinni nunaqarfiit katillugit qassiuppat, illoqarfiit qassiuppat. Nuannikkuloqaaq, misilinniarisiuk. Hej, nuisavallaanngikkaluarlunga iluamik. Takutikkusukkikka isumassarsiakka. Tunniussaqartussaagama ukiut sisamat marlunngortorsioruma YouTubemi, taava eqqarsarlunga nassiussileruma uku niputtartuararpannguit nippukkusullugit karsitaani imaluunniit arlaanni. Nuannequtaaniassammata. Taavalu una Occupied allaqqasoq, immiussileraangama matunnut ikkullugu qanoq torrallaa. Tamakku hotelini imaattortarpoq, una saviminneq. Taava sequmikkallarunnaanngilaq, taavalu aamma konfetti apparaattuararpannguit. Ujaasigaluarama aamma liipinut displayissara i qanormaa iisartakka puua eqqumiitsorujuuvoq immaqa aatsaat sarluksi takorluuakka iisartakka taakku kipparissuarakkaartarput, taava kisianni liipikka tassa ilioqqavukka naammaqqissaassammata tui piiaannarlugit. Kisianni nungussimagamik naluara sumut peqarnersoq, immaqa eBay-kkut pisiariaqassuunnaannginnasumik liipit ilisiveerakassaat akisoorujussuusarami, uangalu ikattorujorujunngorlutik liiperpassuakka. Ilaaluunniit puigortalerakku suut piginerlugit, nalunngikkaluarlugu eqqarsaatigilluarukku. Taanna pigivara, taava kisianni ulluinnarni liipertaaleraangama puigortarakku suut piginerlugit, taava taakkuinnaq uteqattaarusaaleriarakkit. Piserusukkaluarpunga. Taamaattunnguamik imaluunniit assingussinnaasumik illoqarfiup ilaa misissorumaarpara suut uteqassanersoq. Taava massakkut angerlalaariarlunga innassavara. Ullumikkut susoqarpallaanngilaq, kisianni neriuppunga nuannarisimassagit. Ajunngitsunnguuniarisi, tulliani takoqqikkumaarpugut, nuannarigukku likerniariuk, abonnererniarina, uungaannaanngitsoq aamma Miss Dalager Beautymut abonnerersinnaavutit, aamma Miss Dalager revieweqarpoq, aamma Miss Dalager filmseqarpoq tassani. Nuup takorusukkukku videoqarpoq soorlu ullumi ingerlaarama biilini taamatut ittut kisianni kusanarnerit. Ajunngitsunnguuniarina, sinilluassamaarisilu imaluunniit iterluarisi, qaqugu naluara isiginnaartarnerisi. Ajunngikkisi, takuss', bye.